Graeci sunt optimi. Ego sum Graecus, ego sum optimus. Quam superbus Alexander est, quod heri in controversia me vicit. Eheu! Ego non. Nos Romani sumus meliores quam Graeci. Ita vero, Theodorus, rhetor noster, est stultissimus. Alexandrum maxime amat, quod Graecus Graecum amat. Heu, Alexander in controversia semper vincit, quod Graecos semper laudat et nos Romanos semper vituperat. Graeci sunt auctores, Romani sunt imitatores. Nullos Graecos amo, nullus Graecus fidus, omnes Graeci sunt miseri. Consilium callidum habeo. Cur Alexandrum non punimus, ubi rhetor Alexandrum amat? Non iam Alexander in controversia vincit. Consilium habes? Quid est? Callidum est? Graeci Graecos semper amant. Rhetor Alexandrum verberat. Ecce, Alexander librum habet. Alexander ceras et stilos habet. Marce et Quinte, capite librum et ceras et stilos. Omnes Romani stultissimi omnes. Minime! Stilum cape, cera de Marce, scribe: omnes sunt. Trade mihi ceras. Tacete, pueri! Sede! Cur cum Alexandro semper pugnatis? Vos Romani estis semper pugnaces. Alexander est optimus discipulus. Alexander, da mihi ceras. Marcus et Quintus sunt Romani. Omnes Romani sunt stulti. Ita vero. Marcus et Quintus diligenter non laborant. Marcus et Quintus... Rhetor est caudex. Rhetor est stultissimus. Omnes Graeci sunt stultissimi. Alexander, cur talia scribis? Cur? Sed ego non. Alexander, te iam punio. Iam Graecus non Graecum, Graecum non amo. Iam te verbero. Nos Romani non sumus stultissimi. Nos quoque callidissima consilia habemus. Nos Romani sumus auctores, nos Romani Alexandrum punimus. Hodie certe Alexander in controversia non vincit. Ego sum Alexander, sed ego sum Alejandro. Lucius, sed ego sum Natalia. Ego sum Theodorus, sed ego sum Moha. Ego sum Quintus, sed ego sum Abdel. Ego sum Quintus, sed ego sum Bala. Ego sum Gaius, sed ego sum Fanny. Acta est fabula. Plaudite! A ver, a ver.